Hau ha atana Lasaro, Betani hauna, ia hanona einawa. Betani hanona Maria uaho'abana Mareta ohi ekia aiara. Babi'e weiana Maria kehore tehoro timina 'orimonai Obiapaka Iesu aena keheinakia ba buinai keutu 'ororonakia. Ia haibuna Lasaro hanona einawa. Weiana buonai uaho'aba rua 'abi teuhuna eao Iesu herena tetibaha: Obiapaka e, nuraona'au aina hauna hanona neinawa. 'A Iesu pou neiana eona raninai, e'abi etibaha: Inawa neiana hanona Lasaro a'i keba'ari baihana. Ia neiana erama hanona Tirama ena nuabi kewaira tina. Weianai Tirama Nahuna nuabi kea'ina. Iesu hanona Mareta uaho'abana Maria ohi mai haibukia Lasaro kipokia eraona'au ainakia. Weiana Iesu Lasaro ena inawa pouna eona raninai, ia 'ekanai mo weia wapu rua emiaho. Ba Iesu i'abana haukia ehinabenakia etibaha: Aika hamamue hamaeao Iudea. I'abana haukia te'abi tetibaha: Ba'iobi haumu e, maraniai mo Iuda haukia apa'uakia tenuatae piharai kateahu 'arini'o. Iamo oi emu raona hanona komue ko'o weia? Iesu e'abi etibaha: Mararani hamona aonai beraura hoana hanona 12. Maearima ha mararani nika'a hauna hanona a'i kekai, pokina ia hanona hanopaka ena ea neihana. Ia rabi keka'a hauna hanona kekai, pokina ia aonai hanona ea aha'i. Iesu 'abi weiana ehinana murinai, e'abi etibaha: Eka hau Lasaro hanona aba eparua rea. Ia au hanona kaeao kabaona. I'abana haukia te'abi tetibaha: Obiapaka e, ia neinawa niparua raninai, ia hanona aba kenamo mue. Iesu hanona Lasaro ena 'ari robana eahuna. 'A i'abana haukia teraonana ia hanona niparua 'abaea. Weiana buonai Iesu ehinabe mahanakia etibaha: Lasaro hanona aba e'ari. Wai paumiai au weia aha'i hanona ao'u ninamo, pokina wai katohore au katoa'ikakaumana'u. Aika hamaeao ia herena. Ba Toma, teaparina Bai'apaea hauna, 'abana ehinabenakia etibaha: Aika abomo hamaeao ia kipokia kaha'ari haeamo. Iesu weia ekara'au raninai tehinabena Lasaro hanona aba e'ari, hauanina wapu bani 'uri aonai nemiaho. Ierusalema mai Betani baiatakia hanona a'i ehoma'a, matoha maila 2 'abana. Weiana Mareta mai Maria haibukia Lasaro e'ari paunai, Iuda haukia bo'okia temai ia herekia, aokia katebataburana. Mareta Iesu emai pouna eona raninai, ia ekarahi eao keihana, ia Maria hanona ituai emiaho. Mareta Iesu ehinabena etibaha: Obiapaka e, oi neia pomiaho raninai, haibu'u hanona a'i pe'ari. Ia au a'iobina bariu taba Tirama herenai konoi aina hauna, ia kehore kebeni'o. Iesu Mareta ehinabena etibaha: Oi haibumu hanona kemikiri mue. Mareta e'abi etibaha: Au a'iobina ia hanona kemikiri mue rani orenai. Iesu Mareta ehinabena etibaha: Au hanona mikiri mue abomo mauri. Au nia'ikakaumana'u hauna hanona 'abina mo aha'i pe'ari, ia kemauri. Ba timauri mai tia'ikakaumana'u haukia ikoikiai hanona a'i kate'ari 'apua, ia katemauri banaibanai. Oi 'abi neiana nua'ikakaumana? Mareta e'abi etibaha: 'E, Obiapaka, au na'ikakaumani'o, oi hanona Keriso, Tirama Nahuna weiana kemai hanopakai hauna. 'Abi neiana ehinana murinai, emue eao uaho'abana Maria eapari ke'ena ehinabena etibaha: Ba'iobi hauna hanona aba emai, oi nibakaibakai aini'o. Maria 'abi neiana eona raninai, emikiri noanoa eao Iesu herena. Rani weianai Iesu hanona aiarai a'i ekatoto baha. Ia weia Mareta ohi tebaitabu ahi 'ekanai emiaho oho. Iuda haukia weiakia Maria aona tebataburana kipokia ituai temiaho haukia, ia teihana emikiri noanoa ekarahi raninai murinai teao. Teraonana ia hanona niao 'ariahanai weia kehai. Maria hanona Iesu emiaho 'ekana ekara'au ba eihana raninai, beronai aena pokina e'umuti e'abi etibaha: Obiapaka e, oi neia pomiaho raninai haibu'u hanona a'i pe'ari. Iesu Maria ehai eihana mai Iuda haukia weiakia kipokia temai haukia tehai eihanakia hanona, aona eaoko'o mai e'abe'abe. Ia ebakainakia etibaha: Wai ia ae'eai tohorena? Ia ena 'abi tebamuena tetibaha: Obiapaka e, omai moihana. Iesu ehai. Ba Iuda haukia te'abi tetibaha: Tomoihana, hamaua niraona'auai aihona. Ia baika te'abi tetibaha: Hau neiana maha ki'a hauna mahana ebanamonakia. Ba ia pehore Lasaro 'ariai pea'i 'inina a'i pe'ari? Iesu aona eaoko'o ki'a, ba eao 'ariahana. 'Ariahana weiana hanona pihara paparo'ana ha, ba pihara rarina temaiaina pa'abina tebahuabuna. Iesu e'abi etibaha: Pihara tomoa'i parena. Ia 'ari hauna haibuna Mareta e'abi etibaha: Obiapaka e, timina aba na eki'a, pokina ia tehorena hanona wapuna aba ebani. Ba Iesu ia ehinabena etibaha: Au aba ahinabeni'o, oi koa'ikakaumana'u raninai, Tirama ena nuabi koihana. Ua buonai, ia tehore pihara tea'i parena. Ba Iesu ea'a taea, e'abi etibaha: Hama'u e, au nabanamoni'o pokina aia'u aba nuona. Au a'iobina oi hanona rani ikoinai aia'u nuona. Ia au neiana nahinana ena poki hanona maearima neiakia neia tekoroti haukia paukiai. Weiana katea'ikakauma oi ohore au ouhuna'u. Iesu 'abi neiana ehinana murinai, eapari eaota etibaha: Lasaro e, na ia mokarahi omai. Ba 'ari hauna ekarahi emai. Imana mai aena hanona 'ariahana habuninai te'apanakia, haeamona wairana abomo habuni haai te'apana. Iesu e'abi etibaha: 'Ariahana habunikia tomorubunakia, tomohabona meao. Iuda haukia bo'ona temai Maria tetoana haukia hanona Iesu taba weianai ebabaina teihana ba tea'ikakaumana. Ia baika hanona teao Parisea haukia herekia ba Iesu taba ebabaina hauna robana teahuna. Ba robe haukia apa'uakia mai Parisea haukia bakai apa'uana te'imana haukia teaparinakia kipokia te'abi'abi: Bariu aika taba kahababaina? Hau weiana aba bata'uta'u huri hoakia bo'ona nibabainakia. Aika ia kahahabona hoa neiakia kebabaihao babaihao raninai, maearima ikoinai ia katea'ikakaumana. Ba Roma haukia katemai eka marea robe mai eka hanopaka katea'i boinaka. Ba ia 'abakia ha atana Kaiafa, ihau weiana aonai ia hanona robe haukia 'arakiai hauna ha, etae e'abi etibaha: Wai taba ha a'i to'iobi 'apuana, wai obo a'i tuobo. Namona hanona hau ha hamona pe'ari maearima paukiai, ba hanopaka maikoina keki'a hanona a'i enamo. Ia 'abi neiana ehinana hanona ia kipona ena raonai aha'i. 'A ihau weiana aonai ia hanona robe haukia 'arakiai hauna paunai, ena mahabanaiai ua e'abi aiho Iesu ke'ari Iuda haukia paukiai. Iuda haukia ikupaiakia mo paukiai aha'i, ia Tirama nahuna 'eka haeai haeai temiaho haukia kebararonakia mai kebahamonakia. Rani weianai ea'i ramana eaoaina aonai, Iuda haukia apa'uakia hanona terobahu Iesu kateahu 'arina. Ua buonai, Iesu Iuda haukia baiatakiai a'i ekamaha. Ia weia ekaobo eao hano 'akuna haianai aiara ha atana Eparaim. Weiai i'abana haukia kipokia temiaho. Iuda haukia ekia Kabanai tatuna aba ekaibari aonai, Iuda maearimakia bo'ona aiara haeai haeai tekara'au teao Ierusalemai katea'ia'i harai, katerobe 'uei ba tatu kerama. Ia Iesu tetabuna ba marea robe aonai tekoroti kipokia baiatakiai tebakaibakai tetibaha: Wai taba turaonana, ia tatu kemai 'ao? 'A robe haukia apa'uakia mai Parisea haukia 'abi tebaibeni. Hau ha Iesu ena miaho 'ekana e'iobina raninai ia keba'iobinakia, weiana ia katehore katea'ina.